Mama Mercedes Panamá ñami ñukanchikwan kan, shinaka rimarishpa katinakunkapak ashtawankarin kaypika, imashinata wawakunamanta, nachu, ña washa shunkushka ninchik, mancharishka ninchik, wayrashka ninchik, shinaka kaykuna hawami asha asha rimashpa katikripanchik. Ashtawankarin alli shamushka kapay, mama Mercedes, alli punchakuta charipay. Bueno, yupaychapani, mama Carmelita, alli chishikuta charipashunchik tukuyllakunallata, shinallata kikinkunapa función ukuta Señor Jesús bendiciashpa, kikinkunatapash ñawpakuman apashka kapachun. Ashtaka kushikupani kikin kayman ñukanchikta invitashkamanta. Shinallata ñukamanta nipani, kunan kay punlla kay temapi parlakripani, es sobre wawakunamanta, wawakunata mancharishka, imashpata shunkuchina, washa shunku kashpa, imashpata wawakunaka washa shunkun tukun nishpa wakinka tapun, nachu. Chaykunamanta willachikripani, maypilla yachakuna, uyakkunaka atento uyashpa alli kapanman nishpa nipani, nachu. Shinaku kashpaka, ña kallaripankapa nishpa. Ari, mashikukuna, shinami ña wakinpika tapumushpapish killkamunallami kapankichik imakuta kashpapash, nachu. Ari, shinaka killkashpa, ima tapumushpa katinalla kapanchik, kaypika rimarishpa kakrinakunchik, nachu. Ari, kallarinchik, nachu, imashpata wawata wayranmanta kallarishun, nachu. ¿Imashpata wayran, imashina, maypi, imamantata chaytaka kayta ushan? Ya. Wawata wayran nishpa ñukanchik tiempokunamantapacha shamushkanchik, nachu, ñukanchikpa abuelo tiempokunamantapacha, y shinallatak kunankamanpash todavía ñukanchikka wayran, wayran nishpa parlanchik, nachu. Wayraka shamunmi es por motivo de que ñukanchik a veceska llullukumantapacha, llullu inocentekutaka siempre ñukanchik wiksa ukupi kashpaka wawakuka kuyurin, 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 kuyurin. Shinashpa kuyurishpaka, lo mismo imasha paykuna kuyurishka, chashnakullata ña kanllaman llukshishpaka, paykunaka makiwan shina kuyurishpaka, rato shuk ashakuta shinchilla rimanchik, ña makika shina alzan. Chayka ña paykunataka kutin wayra nishkaka, chayka wakinpika chishi amsayashkakunapi kanllaman llukshinchik, o maykutapish purinchiklla, o pay solokutapish sakinchiklla, siempre rikushkanchik, nachu, wawakunaka asin. Shina llullu llullu wawakuna ninanta shina hawakunata rikushpaka asin, asin, asin. Chayka paykuna ña shinashpa hipamanka ña wakan ushashkata. Chayka wakan. Chayta atsinku rikukun. Ari, chayta atsinku nin, atsinku nishpa, atsinkumi pukllachin, atsinkumi kuyan ninchik. Chayllapitami wayraka shamukun ña. Chayllapita paykunapaka ña wayraka kimirimuk. Imashpa, porque atsinku ninchikka, atsinkuka, nachu, mana wawaka, na shutirishka wawa, chay limbo wawakunamanta, o sea, paykunata uchinaku kakpika, llulluku kakpika, como luciernakumi ñawipika, paykunataka a través del sol rikurin nin, o sea, intipi kashpa ima, michapi kashpa ima, o shuk maypipash shuk hichushkalla wasikunapi ima yaykunakukpi, o sinoka kutin na chayashka wasikunaman ima chayashpa kakpika, chaykunapi paykunataka rikurin nin shuk imapash shuk urpi cuentakukuna. Chayka chaymi paykunataka asichin nishpa ninchik, nachu. Punta ñukanchik mamitakunaka atsinkumi asichin, atsinkumi shina, atsinku paykunata shikshichin nishpa karian, porque pintukuta kanllapi sakikpipish, ña las 6manta chayman sakikpika, ña wawaka ushka ushka wakashpa pakarina, chayka pintuka kanllapi pakarimanta atsinkushka nishpa nina kana karian, nachu. Ñukanchikpa wayrapi shamushpami kapan, es kay. Ñukanchikka wakinpika rinchiklla maykutapash karullakukunata kunan juiciopi wawakunapi, llullu wawakunapi kashpapash, siempre ñukanchiktaka llullu wawakunataka punta mamakunaka kanllaman llukchinkapaka maymanta higrakuta wichayman churashpa kachan karin, llukchin karin. Pero kunanpika ñukanchikka chaykunatash kunkashkanchik. Chayka wawataka wakinpika ñukanchikka yanka anilla, yanka maytapish rinchiklla. Chayka wakin puntokukunaka kunankamanllata templo sagradokukunaka tiyan, maypika pukyukuna, maypika shina waykukuna, maypika hichushkalla shina pampakukuna, ñankunallata hichushka silenciollakuna. Shinakupimi chay ñukanchikpaka yallikuk ratopika chay imasha nishpaka los espíritus nishpa ninchik, espíritus durmientes ninchik, ya. Chay justo paykunataka kuyan nin, o sea, kuyashpa sakin, chay paykunaka ña kimirishpa kuyakpika ña wawakunaka ña wiksaku ima nanachinka, ña shinashpaka kutin ña wakankaka ushka ushka. Chayka kunanpika kutin ña juiciopilla wawapurakunaka kutin ña escuelaman rinajunchik, ña purik wawakunaka ña lanzan, ishpan, chayka ña wiksakuta nanachin, chayka wayrashka nin. Chay wayrashkakumi nishkataka kutin lulunkuwanman pichan, wakinka kutin maki watanakunawan, mama chumpikukunawanman pichan, chayka ashta ninanta ampachishpa, ashta ninanta ampachishpa yallichikka, yallinllaka chayka. Punto shina maypi kashpapash ñukanchik hichushkalla shina llaktakukunapi, urkulla llaktakunapikarin pampakukunaman rishpachari chay wayrakukunapi, malolla pushtukukunapi chayakpimi paykukunaka juyan nin, o sea, juyayta juyan nin, imapash espiritukukunachari juyan yari. Chaymi paykukunaka ña na valin, nachu? Chaymanta kutin shinallata ña kutin mancharishka partemanta parlashpaka, mancharishkamanta ña kutin shinallata imasha nijuparkanika, apenas unkushpallata ña wawakunaka ña makitaka shina shitanajun, kay ladoman shitanajun, chayllapita ña paykunaka mancharin. Chaymanta ñukamantaka nishkani, wawataka bullalla yachachinkichik, rimarishpa shinchilla rimashkami wawaka na mancharin, nishpa nini, nachu? Mancharishpaka ñukanchikka paykukuna como llullu debilkukuna kan, es muchas de las veces ñukanchikka hatunta rimakpika paykukuna nin shina fatigan, chaymi ñukanchikpa cuerpoku, ñukanchikpa espirituku, ñukanchik almaku nishun, chay ñukanchik almakuka pankallayashpa, hawayashpa quedan, chaymari mancharin paykukunaka. Chayta kutin wakinkukunaka shunkuchin, pero ña kutin chay shunkuchillapita washa shunkuwan parlashpa shunkuchi y washa shunku, shunkuchishpami maymanta shunkushpaka kay shunkukutaka tantiana kanchik. Kay shunkukuka chushaku kan wawapa. Chay kay shunku, ñukanchikpa shunkuku chushaku kashpami wawakunaka nimamanta mana mikun. Mikujushpapash na rakuyan, hanziyaymari hanziyan, lanzay shina, uma nanay shina kanata yachan wawakuna. Chayka chaykuta maskashpaka maymantami ñukanchikka shunkuchinkapallata ñuka personakupika ñukakuka ña shunkuchinkapa wawakuna shamukpika siempre shunkukuta tantiani. Kay washa shunkukuman kaykupi ña chusha, kay ñukanchik chay pechokupi tantiakpi chushaku kakpika ña kay ukukumanta hapishpa wichayman suchuchishpa shunkukutaka hawaman alzachishpa shunkuchini, shunku, shunku, shunku nishpa. Y ña ashtawan juiciopillakukunataka zambo pankakuwan chaki plantakupi hakuchishpa, kunuchishpa, shina uraykuman takachishpa, takachishpa, washa shunku nishkakutaka, washa lomokumantaka shina waktachikpi shunkukuka wichayman llukshimun, chayka kutin ña wawakunaka yarkachishpa mikushpa katinlla. Chaykukunata rurashkani y shinakukunawan hampishkanchik chayka, maymantami wayrakutaka. Kutin kay washa shunku nishkataka doctorkunaka imashata nishpa riksin? Doctorkuna chay washa shunkutami paykunaka nin, o sea, infección, o sea, infección de hígado nin ña paykunapaka, o sea, wawa llullukutaka na mikun, chayka paykunaka nin, o sea, hígadopi faltan nin, o sea, yakukuna faltan, o mal alimentashka, na alli mikushka wawa, hasta desnutrido, na alli mikushka, na alli alimentarishka wawaka desnutridomi nin, o sea, chaymi paykunaka nin ña anemia kimirijun nishpa nin, nachu? Porque imash shunku mana alliku kaymanta na alli mikushpaka, claro, ima wañuyta ushanllaka, anemia hapinlla, es porque washa shunku quedashka kan. Mamatapish lo mismo kan. Unkushka rato, unkushpaka golpe cuerpota pujanchik, shina urayman pujashpaka hasta ñukanchik shunkukukamami pujanchik, kuyuchinchik. Chaykutaka maymanta acomodana kan, kaykuta hapishpa shina botonashpa, botonashpa, wawa mamakutapish hakunchik y kay hawakutapish hakuchina kan, nachu? Chaymanta shina tankashpa hakuchishpa, chay ña mamakukunapish shunku jalay imachari wichayman suchurkami ninchik, shunkukuta acomodanajunchik nin. Chayka wawakukuna lo mismo kan, chayka imashtimi doctorkunaka nin ña chaypika ña, o sea, na alli mikun nin, porque wawa na mikunkapak munan, tiene infecciones nin, o si no a veces nin, alimento malomi nishpa na mikushka, chaymanta wawaka desnutrido ima nishpa ninlla, nachu? Chaykunata más desnutricionta paykuna parlan, es porque wawa washa shunkushka kashpa na mikushpa hamziyakpimi paykunaka chayta nin. Kutin ña runa hampipi rikushpaka shunkukuta aysashpa watachin. Kutin mishukunapika kutin shina desnutrido nishpaka ima, kutin chay hampikunawanlla shunkuka tikranchu chayman? Paykunapaka na ya, chayka ña chashna paykunaka ña chaypi antibioticokunatachari karanka, imakunashi karankaka, chayka ña karashpa chayllachari, kutin, pero wawakuna na alli tukunka. Na alli tukun, ashtaka mashna na alli tukushka wawakuna shamun chayka. Washa shunkushka kashpama chaytaka, del todo pacha, paya gentekamaman washa shunku. Ñukanchik mamawakunakarin washa shunkunpacha paykuna mancharishka, o sea, mancharishkata shunkuchina y shunkukutapish alzanapacha kan. Washa shunkushkaka lanzanayajun, ampachijun, chiri, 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 babasta shitachimujun, shinamari kan. Chayta na mikushpa, ñukanchiktaka gastritista kumunlla ña wiksapi, porque na alimentanajunchik allikuta. Chay kan, chayka washa shunkushkaka hasta ampaylla ampan. Wawaka yanayashpa, yanayashpa, tulluyashpa, tulluyashpa rin. Shinaka kay washa shunkuka kutin ña shuk viaje aysashpa wataylllapi alli kanllachu? O kutin, na, shuk kutin ishkay viajekuyman watana kan paytaka. Zambo pankakuta kunuchishpa, zambo pankakuwanmi watana kan payta. Pero wiksaku wawakupaka nachu llushtirinka? Na, chaykupi shina, chakikupi shina zambo pankakuta kunuchishpa, chaki tablakupimi churarin. Shina algodonkuta shina, shina tela gasakuwan ima, o imapish telakuwan churashpa, ñukanchik llachapakutallata, hanchikuta chuyashpa, chaykupi kunushakuwan churashpa, shina tak, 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 tak nichishpaka, ishkay dedokuwan kashna tak, tak, tak nichishpaka, ña shutilla kaykuman llukshimunllama shunkuku. Chakikupi. Chakikupimi shushuchina, chakikupi shina. Shina waktachina. Imasha gasesta llukchichi nishpa nachu, amukuna mandan, shinami chaytapish. Chay gasesta llukchina partepipash mandapani, llullu llullu wawakuta wakin mashtimi chayralla unkushka mamakunaka wawakuta, o sea, gas huntashpapish wawaka ushashka wakan wiksapi. Mashtimi samayku huntashpa na tukyachimushan, llulluku kaymantaka na airekuta kachari ushan. Chaypipish wakinka ashta ninanta pak pak waktan, na chaytapish waktana kan, porque solo hakuykutalla hakuna kan washa lomokupi, kay pulmón ladokupi hakuchina kan, shina huyayllakuta, masajekuta rurashpa hakuchina kan. Chayka ña paykuna hakuchina hawllapita ña airekuta kachamushka, aknichimunlla shina. Chaykunata rurana kan. Na waktana, waktakpika ñawi ukunara shina ñawpaman llukshimuyta ushanlla. Washamanta shina waktachikpi. Chayka shunkupash kuyurin, na ashta allichu kan chaypish. Hakuchita hakuchina. Chaykunata willankapak shamupashkani ñuka kunanka. Sumakpacha, sumakpacha, mashikukuna, ari, kaykunaka ñukanchikpa yachaymi kan nachu. Ari, aykita uyashkani, washa shunku nin, mamita nishpa kawsanka ña, tukuy wawata washa shunkushkami nishpa lanzahukpi, shina na mikushpa kahukpika, watachichinkapak rinkarin. Watachikpika ña wawaka alli tukunlla karin. Kutin mishu wawakunapi, o kunanpi wawakunapi kutin chayta na yapa uyarin, doctorpakpi shayanchik. Ña wawa irkilla nishkaka tikrahunlla, tikrahunlla, hampi tukurikllapi tikranlla ninahunchik. Chayka shinakuna kayta ushan. Ari, nachu. Chaymanta kapan, mashi Carmelita, porque kunanpika ñukamantaka ninchik, o sea, ñukapa kaypi ashakuta llakita hapishka kani nachu, imashpa. Ña bastante cosaspi shamuni, ña uyani, pacientekunata kachashkani, chaykunapi rikuni. Ñukanchikta hospital ukukunapi nin, mayhan uya resentirishpa, resentirinkachari kay palabrawan nachu. Ñukapa casi creo que ashata llakilla kani. Ñukanchikta ninanta, o sea, nin, parterakunawan hospitalpi trabajanchik, partera kay hospital ukukunapi tukuytami ashta ñukanchik ñawpaman apanchik, na shinachu kan. Ñuka ashtaka ña hapimuni, bastanteta pacha hapimuni ña. Ñuka si de repente kunkashpachari pacientewan yaykuni, yanka kashna sin uniforme nishpalla yanka, sin carnet yanka yaykukpika, nimamanta na atendinchu. Y chaypi nin, cuidado, parterakunaman takachinkish ima, kay wawata apankish ima parterapaman. Parterakuna wañuchinkami, na karanachu kan nimata nishpa yachachin. Pero shina ñukanchikpaka shamun kay parterakunawan hospitalpi kana kanchik, y chaypi kana kanchik. Y es un poco complicado kan chaypi. Ñukamanta ashata, no sé, kaynakulla ña ñuka wasipipacha pasashka kani. Clarito nishpa, entonces, no sé. Estoy bien dolida kani ñukapi. Chaykapa. Mashikukuna, ari, shinami nachu, hawalla, ña shimilla nikuna tiyan nachu, ari, kankunapa hampita alli kachinchik, rurana, kayta shinchichina, ishkay tukuna, waykarina. Makipurashun nin. Makipurashpa trabajanchik nin. Chayka imamanta nin paykunaka, chaykarin chay constitucionkunapi, chay hampikunapi, imapi kashpapish chaykunapi paykuna, o sea, gusto trabajahun ninkapalla, pero en realidad na shina kan. Allipi rikurinkapaklla. Ari, allipi rikurinkapaklla kan. Pero na shina kan cosas, en realidad na shina kan. Centro de saludpillata ima nirka ñuka chay mashtimi tamizajeta rurachinkapak, vayan nomás al particular, váyanse nomás a coger allá nin. O sea, na shina tratokunapish kana kan. Entonces, allikuta tratushpa kawsana kan, yuyani ñukapika, tanto como mishu, allikuta pensarishpaka, no sé, wakinka ña estudiashka papelta charinchik nishpalla, yanka ani ani rimankapak shayarinlla nachu, chay ñukanchik runakuna kanchik nishpalla, de una vez humillankapak munan. Y chayman, chay casoman kutin tikranakunchik. Pero maypi kashpapish pikuna, maypi kashpa tayta dirigentekuna ima uyashpa, purina kan centro de saludkunapi o centro de saludman rikkunatapash mamakunata tapuna kan, allichu kanman, sesionkunapi kashpapish doctorakuna allichu tratanman nishpa tapunatashnalla yuyarin, porque estamos kunan hora salud partepi de una vez kunanmi karin campañakunapi uyarin, chay campaña ladopilla hasta tukuytapish ninakun, pero en realidad na shina cosaskunaka shamukunchu sucedishpa, ashtaka casoskuna tiyan chaypi. Mashikuna, shinami uyashpa kanakupanchik, nachu? Ashtawankarin riksishpa, rimachishpapash kanakushkanchik ima shinata kaypika kay manllari nishkakukuna tiyan, shinallata wayray nishkakukuna, washa shunkuy nishkakukunamanta. Kunan kutin kay mancharishkapi sombrata kayankapa imanka, ima shuk horasma tiyanchu, punllakuna ima tiyanchu, o mayhan punllapish ruranalla kan? Ari, chay mancharishkakuta kayankapami ñukamantaka martes, viernesku shunkuchipani. Runa gentekukunaka ña ashtaka yachapan. Ñukanchikka imashami shunkuchipanchik, rosariokuwan, waytakuwan, yakukuwan, lulunkuta shina pillchikupi churashpa, chaykuta shunkuchinchik. Imasha shunkuchina kan es tutamanta, bueno, ñuka wasikupipacha trabajakushpa imanka, las 6 de la mañanakumanta, shuktaka las 12ta, shuktaka, o sea, chishi ña casi las 6 de la tarde, shinakukunapi shunkuchirin, nachu? Pero ña institucionkunapi trabajanakuymantaka chaykupika kutin tukuy punllaku chaskinchik ña hampinkapak, o sea, mancharishkakutaka shunkuchinchik. Pero como chaypallata ñukanchik kanchik, siempre maypi kashpapish Tayta Diosta mañanchik, Yayitu Dios ñukanchikman salud vidakuta karashkaka, paykuwan shunkuchikpika paykullata obrapan, nachu? Chaymanta, pero maymanta ñukamantaka mañayta rurani, maypilla uyak mamakunaka shamuna kapan watarinkapak munashpaka, siempre shuk fachakuta y chumpiwan apamuna, wawakuta shunkuchinkapak munashpaka, martes, viernes kapan, nachu? Chay ñukanchik runa gentepaka allipacha kapan. Luneswan, jueveswanka nachu uyapashkanchik. Lunestaka ánimas punlla nipan, nachu, almakunata panteonkupi rezachinkapak rin. Jueves lo mismo, almapa punlla kapan. Chayka ñukanchik wañukuk wawata lunesta y juevesta shunkuchinchikka, na paktan ñukanchik runa gentepika, ashtawan aumentashpa sakinchik. Wawaka allitukunapaka ashtawan na valin, irkiyan, tikrashpa irkiyan, porque na obran chay punllaka, o sea, ña punta tiempokunamantapacha ñukanchik abuelokunamanta, ñuka mamitakunamantapacha chay temaka shamushka kan. Kutin wakinpika mishakukuna shamun, mishakukuna shamukpika paykunataka sakinchiklla, shunkuchinchiklla, pero paykunamanpish explicani ñuka personaka, kutin nini, luneskuta imanka na shunkuchinichu, bueno, kankuna kashkamanta más que ayudani, pero mana allitukukpika ama huchachiwankichikchu nishpa siempre explicapani paykunata, nachu? Shina kapan. Chayka shunkuchinkapaka ñukanchikka shunkuchinchikmi, siempremi Tayta Dioskuta mañashpa ña shunkuchipanchik, nachu? Chayka nini, ña waytakuwan, rosariokuwan, wakinka ña yachan, mayorlla mamakunaka ña yachaymantaka paykunaka ña rosariokuta apash shamun. Ña kutin imapa ñapika ña kucha tantaku ima, paykuna ña paykunapa punta imasha shunkuchishka shinakunata apash shamun. Chayka maymantami yakukuka sisakuwanpacha shunkuchirin. Chayka ña ñukanchikpa wawakunaka ña Dios solo pague nin, shinchiyashpa katirka, kunanka allimi kan nishka agradecenakun nin. Chayta convidashpa shamupashkani maypilla uyakukkuna, shina kashpaka ñukanchik Hampi Wasikuman kimirimunalla kapan, wakinpika imapash nanaykukunata charishpa, ima llakikukunawan kashpapash, wakinpika wasi ukupillata ñukanchik familiapi o piwanpash na confianzata charishpa, na parlayta ushanchik, ninan llakikunata charishpapash shamunalla kan ñukanchik Hampi Wasi ukuman. Hampi Wasi ukupimi lunes a sábado chaypi shuyanakupanchik, chaypi llankanakupanchik. Shina kashpaka convidashka quedapankichik, y shinallata shuk kaypi ñukapa estudianta karu llaktamanta shamushka Hampi Wasipi katikun, payman sakikripani, paypa espaciota kuparkani kunan kay punllakupipash. Entonces shinaka maypilla radiopi uyakkunaka, estudiantakunatapish pasantiata rurashpa chaskinakupanchik, diferente lugarmanta shamunakupan paykunaka kaypi ñukanchikwan yachakunkapak hampi ukumanta, nachu, hampikunata yachakunkapak shamunakupan Colta llaktamanta, ashtaka shamushpa ña tikrashkakukuna kapan, shinallatak Estados Unidosmanta shamun, paykunawan ñukanchik kaypi trabajashpa katinakushkanchik. Entonces chaymanta uyapaychik maypilla uyakkuna, y ashtakata kushikupani ñukamantaka, doña Carmelita, Dios solo pague, shinallatak kaya semana ña kutin tikramukupasha, ashtakata yupaychapani.